Синтомова деревняӧдз туй абу матын. Самковаӧдз позьӧ кайны кӧть кытшӧм машинаӧн, а вот одзлань вит километра только внедорожникӧн, нето подӧн. Туй чапкӧм, пос киссьӧм. Татӧн важын ни некин оз ов. Но быдӧс мӧдӧ вежны Любовь Четина, кӧда татӧн чужис. Сія сувтӧтіс одзас моггез, кӧдна увереннӧя пыртӧ оланӧ. Чтобы поля тут заколосились, чтобы это овощи выращивали. И чтобы не говорили, что деревня закрыта, мы её обязательно откроем. Уна годдэз ни Любовь да сылӧн сойес олӧны Украинаын. Мам му йылісь озӧ вунӧтӧ. Вовлывлісӧ татчӧ часто, керкуӧ эзӧ пыравлӧ. Но мӧйму сё жӧ шагнёвтіс чужан керкулісь порог. Сьӧлӧмӧ кыдз бытшкис мыйкӧ. Мися, мыля нӧ ми вот эта местаын, ме эстӧн чужи, и мыля ми это эстӧн ог ов. Эта керку, этатшӧм деревня красивӧй, мыля ми эстӧн ог ов. После этого ме муні Украина, и мый менам воис. Вот мыйкӧ ме это думайті, думайті, думайті. А мыля бы, мися, Синтомовас церковь не строитны. Ӧні ни Синтомоваын сулалӧ вичку, ась и абу ыджыт, но бытшӧм да югыт. Быдса год сія ӧктіс сы вылӧ сьӧм пенсияись, отсалісӧ сойез да матісь отир. Первый взнос дала мама, 20 тысяч на сруб. Вот это и пошло, и пошло. Где я только соберу деньги свои, всё идёт на строительство церкви. В первую очередь только строительство церкви, а остальное уже потом. Мӧдік отирсянь отсӧт локтіс невна сёрӧнжык. Вайис Украинаись 50 тысяча руб. Отсалісӧ и округись йӧз. Кинкӧ сетӧ сьӧм, а кинкӧ отсалӧ уджӧн. 13-го мы заливали фундамент. 13 сентября 2013 года. Васӧ ваялімӧ, ӧддьӧн ылісянь бочкаэзӧн ваялімӧ. Это, гравийсӧ ваялімӧ, Москвина сайись кытіськӧ. Мый эшӧ, цементсӧ Кудымкарись кайӧтімӧ, кирпичсӧ Кудымкарись кайӧтімӧ. А срубсӧ кин керис? Срубсӧ керис Надымов Олег Берёзовкаись. Ӧддьӧн уна это меным отсаліс Трапезников Иван, двоюроднӧй вон. Это Трапезникова Мария, Головин Иван, Олег Кольчурин. В общем, муж мой, да, Женька с Украины, сідзжӧ вовліс, ӧддьӧн отсаліс. Анатолий Полуянов ӧддьӧн отсаліс, это даже ӧддьӧн уна сія меным керис. Ӧні Любовь Васильевна олӧ Россияын, документтэз татӧн олӧм понда керис куим год кежӧ. Но сё частожык сы дынӧ локтӧ дума кольччыны мам му вылын и татӧн чулӧтны пӧрись годдэз. Ме быдӧс кера, чтоб Синтомоваыс возродилась, чтоб эстӧн смех кыліс, чтоб челядьыс котрасисӧ, чтоб поле сеялись, чтоб овощи выращивали, тэ адззин, так что миян басӧка быдмӧ, что капуста, что морковь, ведь быдӧс эд быдмӧ. Вичкусся матісь керкаын татӧн эшӧ и музей лоас. Ӧні ни ӧктӧмась сы понда экспонаттэз. Кытчӧдз нія етша, но нія ӧддьӧн донаӧсь инькаэз понда. Быдӧс керкуэсӧ обошли? Нет, ещё, ещё етша, только мамаись. Ведь ми ещё понам, он туисок, татӧн бабыс садик, вон всякое это, ну, он тырысь, сяна зим, он то ещё. Кыдз нӧ шуӧны, чомъяс тырысь всякое садит. Кӧнӧсыс и всякое, всякое, всякӧйыс басӧк сэнӧс. Вичку лэбтӧм, керку лӧсьӧтӧм. Ӧні колӧ эшӧ адззыны сьӧм, медбы керны туй да пос. И татчӧ пондасӧ локны отир, надейтчӧ инька. И чожа мыйись деревня ловзяс. Эта мог судзӧтӧм понда уджалӧ одзлань Любовь Четина, кӧдалӧн нимыс радейтӧм. Может человек весь мир, знаете, купить весь мир, но если в душе нет веры и Бога, это ничто. Без веры человек ничто. Или без цели человек мёртвый. Людмила Дмитриева, Денис Дульцев, Вести Кудымкар.